Ainapeta nuka Teso College Aloet aitogoŋor ainapeta kec nu aisipej aboliasio nuko FEASSSA nesi adau aisiyalamikin ituŋa luko Teso. So this is Teso College East Wing basketball court. Teso College Aloet nesi da ediopet kotoma osomeroi kaŋul luda adautu ayaŋar ailip akec kanu aisipej aboliasio ŋun. In the sports ground, we have space enough for six football pitches. We have a basketball court. We have several pitches for volleyball. And then there is a cricket oval down there at the extreme side. On this other side, we are having the construction of a swimming pool. We have no access for it right now because it is under construction. So it is being undertaken by UPDF Civil Engineering Brigade. Julius Opaso, loda erai apolon esomero loko Teso College Aloet, ŋesi ekeunit ebe ailip akec nesi apotu kesi odautu aremor Kampala. So ecamit cut ebe Teso College ejaas kede iboro ŋun kere do kodo co epedoros afamun anu narai isipeji sapejo ŋin na abolia na tiŋin na yaŋar ituŋa na mam erai kwape na ilukumin kanyape irwana auni kwan irwana ŋon. So camot cut ebe eluŋ akiro ŋun ejok kopo na ŋupa ŋun. Teso College Aloet nesi da etolomut ainapeta ŋun nu ailipit aisipejo na aboliasio kaŋun akaulo na apugan adutakin esomero aritai adiopet icunyakikany kanu asipokino atuta osomero ŋol. Tojokar riŋo East African Games ŋun oyau na Teso College nepene narai ejaas kede enough infrastructure, ejaas akais nepene da nedolit kes apero nepene. Mam ece esomero epedori hosting East African Games ade Teso College. Teso College Aloet nesi kopakana adau asipokin aboisio nu egitigita nu eboliaere, nu eperio, ayuara kwape ipone ediope loda ekapanakinere aitolot aboliasio ŋun. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.